Chepa kümüre püno shüpha no rüzü chi, hilo lüküzü hiyo Vekütho Soho, Phek Area Wrestling Association. Pu krethoyo Mhasheve Resüh, Süchüku Area Wrestling. Hi solo rüzü südo küva, Nüzosa Nekha, Chozuba. Pu krethoyo Wetilo Wetsa, Kheza Kuzhathede. Pu krethoyo Wetilo Wetsa, Kheza Kuzhathede. Nini hushiri kerede vano no mesesüyo. Katü kerayalü thecho chi kevako zasi khaküsü Vekütho Soho, Phek Area püno vene. Katü kenayo shiri thecho chi kevako zasi khaküsü Vekütho Soho, Phek Area vene. Vekütho Soho khuse tümüza no shüpha lüküzü hiyo, pu tüpha tütse o shiri, pu shiri Phek Area Wrestling Association lo kevethoyo sütsi no vo rüzüva. Hi solo rüzü südo küva, hülü diva deo Süchüku, mu pu krethoyo Nüzosa Nekha, Chu Kheza area lo. Kha, chu Kheza area lo. Kha, chu Kheza area lo. Kewe kele tsüsnü, u ezüsnü be. Thecho chi kevayo zasi khaküsü. Thecho chi kevayo zasi khaküsü, katü kenayo shiri Vekütho Soho, Phek Area vede. Künü lazü küdo khüpre chepa kümüre küsü hiyo hi Rükukhoto Khüsoh, Chozuba Area. Kretho khüpre chepa tümüza küsü hiyo hi Vekütho Soho, Phek Area. Hi solo third round nano match kiri thecho rüzüzü küva Latso Kupa, Kheza Kuzhathede Sports Association, pu krethoyo Chühüta Thülo, Süchüku Wrestling Association. Nini bushiri, nini goti che no no, nini mesesüyo. Khaküsü katü küralü khüpre chepa tümüza küsü hiyo Vekütho Soho vede. Katü küna lü shiri thecho zasi khaküsü, khüpre chepa tümüza küsü Vekütho Soho vene.